تعالی من یقرأ الفاتحه مع الصلوات. یه بزرگواری کنن چون هوا گرمه. دوس، دوس تو بنه. زاده کلیم تاس تاس اینه بعد. مثل دوست بعد. لازمه کنی تاکسی دست. قرصش ده، قرصش ده. دیشو از بس گیریوس، از بس گیریوس. از شو تا حالا سر دردی نخوسی. بخواست. تمام. به درد. از درد بلند بو. دوش تا حالا از بس هیچی نخردی و همش گریو و بی‌تابی، بیشتر استرس داری. سی یو گستم خوش بود، یه کلو تا صو بخو تا ای خوردی. دا، بس که هرچی که نامد گیریوه نیاز. از دوش تا حالا از بس یکی سر جا رفتی، نه لقمه غذا خردی یا قرصی. بزنش. دا، پ من دست و پا، دا، دنیا همه چی. همه چی، نمرد تا مرد. دوشون دا هم بار فریاد کن، دا هم بار فریاد، دا. دا، حضرت، دا، قلب بازی بو. محل نهادی؟ هیچ اصلا شو. محل نهادی، گند بر بالا دور تا به جی مجلسه خوش نکن. مو دوش نگم. هم خوش نیا اصلا. خو واسه خو طاقت داشتی. خو طاقت داشتی. تو تا زنجیر برادون تا بیای نیمه‌شو. آروم بودی، الان خامه تا بود، حداقل طاقت داشته بود، بتری بجینی. اصلا از شو تا حالا. از شو تا حالا هم تنست وایسته ری پا. از دوش که دم بیمارستان ایزنه فریاد، هیچ، هرچی میگی دور، دور. هیچ فایده، مو نی که دوار و دوار، فریبا. هم تقریبا او شو. ایخو او مزنه، او وردن، او همی. خب، خوندم. دفعه هرچی شیون کن، پشیمان. از شیون که او، بخیر تا بود، وازه بود تا اینو بود. اینو. بابا، شیون شو موافقس. هرچی به شیون موافقس، تمام. نکنه بیلسش، من سرم تلاشنه. صدای شو کلان، تا اینه پسو، قلب بجور. دو کلان قلبش، تا حسابی نفس. چه بکنم؟ ز دست چه ایا؟ هر چه دستی ایا تا بکنم. چه کردم؟ همه دیگه جوون مرد. کر جوون مرد، دکر جوون مرد. چه کردم؟ دور مرد. کر چته؟ سی مه از تاته‌ت. ولی بدبخت نه اینه تنها تاته‌تنه. هلا یه کر برار ایمیره، من کر تا ای چیزی فریبا، همه‌ش هی شیون ایکنه، نه ایتنه تا بهزنی و بهزنی و بهزنی، او نکنی، واسی خی بمیری. بووت دوری چو بیا، بووت بلندت کنه بورت. جو دوری بورت. یه سی چی بگم، همه جا هی خو آباد. حیاط من پی تو وا لباس سی تو بسونه، وا چی کنه، اوسو. مر فریبانه بدبخت مکن، افسرده‌ش مکن. مکنین. چه بکنم؟ و از تلاطم ایشا چه بنالم، بنالم. به قرآن و سی ایشا ندارم، خوم بمردم. دو زرک بیار منه. تا اینه بشکنی بلای خدا بود. محلی ما خنینه، میهاست بستی. هلا، هلا چه خامه، برن و سی تری روشی کن. نه. از دوش تا حالا گدم ای خدا، همه موجود، همه. البته هر چه علاقشی میره ایجوری، هر چه علاقشی. از ای چند سال دیه نون چی زای برام و بای برام و بای برام و دا تا دورین، فریبا. یا زنیه، نه چی بگه جور دورین، چی بگم، دای ها، صب دست یو مستر تو. یا سی محمود چه دیه بسوس، یا نتا یه لباسی سی تو بستونه و یه لقمه نونی بده تو و یه تمن پیلی بده تو. وی، وی، یه چوک بی، هات بلنده بو. وی، دای، قندی بو، منش چی نچیت. وی. اره، همه ایبو. هر چه یه علاقه بشی میری، اتد او نخری، نون نخری. همه مو میریم، چی نمیریم. غیر او خدا است و ای زمینش، انده مردیمیر. همش به دست خدا، خدا. هر چه نه ایافری ایکشش. هر کسی که از مادر زاد، باز خاک هم پنهانی بو. اره، بلندش کن. ببین. الی. اینو بخ، اینو بخ، تا بخ بکم، چیلی بده ترو بو. اگم، روی من گرفته. بخیرش تا اینه خیلی سکات سوی. زنج زراده بگم بلا نیوش به. زنج بگم بلا نیوش به هواست. صادین. گوستر. از باش شی، از باش. ها. ای دوش هرچی، هی دای نه، هی دای نه، هی هم بور، هی. هرچی محلی نه. اوی در، تا برن دومه. وناش خیلی دومه، تا برن دومه، فاطمه، تا به زوج برن. چکا نه تبو. دسمال دست درونه. ها. یا برا دیاری مولوی و دیاری یا برا مولوی، از رو معلوم بیا. دست برو بابا، تا دومه، تا به زوج ببرین. صلوات بوه، صلوات بوه، صلوات. الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين، واخلف على أهله في الغابرين، وارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة من یقرأ الفاتحة مع الصلوات. یه بزرگواری کنن، چون هوا گرم است، محبت کنن، ازدحام جمعیت هم زیاد. لطف کنن، بزرگواری کنن، نور چشمانمون، یه چند متری بیان عقب. دور قبر خلوت کنن، اجازه بدن تلقین میت خونده بشه، دعای تلقین خونده بشه. بعد از قرائت تلقین در خدمت همهٔ شما برادران عزیز، مادران مؤمنه، خواهران دلسوز خواهیم بود. بزرگواری کنن، لطف کنن چند قدمی بیان عقب، دور قبر خلوت کنن. این مادران مؤمنه لطف کنن بیان کنار بیستن، خیلی ممنونیم. اجرتون باشه به مادر سادات، بی‌بی دو عالم، حضرت فاطمهٔ زهرا سلام الله علیها. بفرمایید. مادران مؤمنه، خواهران دلسوز و مکرمه، لطف کنن تشریف‌فرما بشن، زیر سایبونا بفرمایند. صاحبین عزا در خدمتتون خواهند بود. لطف کنن. دست باید دست. وای، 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 وای. وای. وای.